Ya Allah, ya Tuhan, kasihkanlah rezekiku. Aku mengampunkan kepadamu, Allah. Uku lok temau Mak. Mungkin sio, si be, si agak sedih kulo be dah. Bisa pemberikat mulai uku coa kiro-kiro. Di sini kami nyatu dengan alam. Di sini kami tetap bertahan. Saro yo so, dau nyo semau. Semau nyo dau, pertamo uku do o, ni titik kan. Bogoh do o mesoa. Susah kan itu tu. Ade kan nyemo, jalan nyemo adio. Lok tu numur dio, pasal ba numur dio. Lok muka belah cara pelat dia. Minoi, agak telok minoi. Cegep nganto minoi kan. Tu kan jaga o ba gawe. Jaga pucuk kakatang. Jaga anak aku kan. Nanti bae aku mesoa kehidupanku. Kadang-kadang ade yang ngesok uku, laparan ku. Kata aku gitu. Tiko si tidoa, Allah, ngajean. Tiap kamu bioa. Bilai ujen tidoa, tidoa nak das ba bisa butau. Cak aku tu. Kerno meh bajau yo cakap gitu ini. Aku dah tolong gitu. Kite cakap caci. Jadi ya jawah. Selamo uku lalau suat landau o. Pertamo suat dien. Yang kedua ini do o, memang tanggung jawab. Tanggung jawab jaga melihat dah. Allah, belek sadei. Teka biasa tu kan. Allah, belek sadei. Sakit kulo ngen tun. Belek igai moi umeak. Siapa nak umeak ne? Ujen kan. Cara ade awak, nando, nando o. Sangsaro ku wit o. Wit o, Pak, uku bilai-bilai lalau terus, belek kunai sekula kan. Sekula kula belek ne SD, alau telan minoi, ajo moi minoi. Baru dapet minoi telan cupak, baru dapet belas duai cimu. Aduh, apa? Darah tapi wit o. Sekolah, ditinggal ne nak langlia yo. Nasi bangunin. Sekolah cade tumbuh yo aja bakal murah, cade cara ne bakal murah. Lalau dewek. Kalau tulan, ku au mitung. Anak sekolah yang belum yo. O si curiga. O baru ku dapet sekolah anak SD. Mukak ku dalem neak o si. Memang nanya ite o, kalau gak mencari gen jano-jano kan. Lapu pun coa. Uku do o lok temu kuat caci-caci. Uku do o lok tak angem amen te cagen. Susah kan? Muk mui, mesoa. Mesoa da si muk bae ai. Uku kemsok mui o ade. Kok o ni titik kan. Mesok nak o. Amen sok mui be, muk mui nak dawen, daun pisang. Do o ba saro. Lok muk pingan o, cigai gen caci tu. Memang sebab ketau ba la o, lapen Supermi ade, tiko dapet no, coa ba lapen. Uku do cabe bae ade kulo, muk cabe ngen silai, muk cabe ngen silai ade. Anak bahaso tu idup bebilai, muk mui kesak didik ba, kesak coa ba. Tidoa nak ke telok ba. Do o ba sangsaro ku idup yo ba. Tidoa nak keluar ni. Ija bae, iyo, istilah ne uku maaf de o. Maaf yang ado eri. Uku minoi ke depan ku yo, lok supayo uku dapet keluargo. Nah. Ado kok cari ni. Ado dengan satu-satu ni. Ade. Memang cok jadi tu lok de. Memang uku yo lok. Jadi tu dak ado lok ngen uku. Nah, mungkin alasan tun coa lok uku yo kidek kan, cacat. Nah, oba alasan tun coa lok ngen uku. Syukur ke Tuhan, bersyukur ba uku ngen Tuhan. Nah, uku yakin Tuhan yo ade. Nah. Aja itu tu kan main dunio yo. Ade uku nano cerito bae ke dio. Pertamo berkai. Yang keduai judau. Yang ketiga janyai. Uku yang mengajar ba. Amen Tuhan melei uku, uku tidak mau kasiak. Alhamdulillah. Caci, si omem, caci lok belek amen itu caro o. Sido yo si selek, selek ngen ketua ngen tuai. Dia si yo bisa yo. Tinggal semana ni. Mana si selek. Kalau uku madak ngen inokku o. Mulak si teko minoi. Lap tamang si. Ko tamang mak. Mungkin si yo selek si be. Si agak sedih kulo beda. Si mang yang matai kulo. Si sebenarne uku o. Lok temau nyen mak. Cuman saya sati mina uku. Cuman uku be, kemliak di ini. Teninga mak. Alang kecewa nyo teninga uku. Alang ketegah nyo dah. Tinggal. Sapei 25 taun di dunia uku. Datang mang uku. Bisa pemerintah temulung uku coa, kiro-kiro? Bisa pemerintah temulung uku coa, kiro-kiro? Masalah dio yo. Nak umeak sakit jiwo yo, tentu ayo kut mulu. Kerno bahwo mubeak tiap o bel'o. Uku sapei. Jadi, mesti tiap yo ada tempat tau. Kebetulan, tun juga mikir sih, kebetulan. Tapi aku terima kasih ya, pernah, alhamdulillah. Cet doa ngen Tuhan. Cet, ya Allah Tuhan. Cuman doaku kalau mengasai uku ade membaco da. Qul ya ayyuhal kafirun. Ade ku. Do'o artine, wahai orang-orang kafir, aku menentukan agamaku, kamu menentukan agama kamu. Do'o pengertian nak ayat kan, nak lem agamo. Ya Allah, ya Tuhan, kasihkanlah rezekiku. Aku mengampunkan kepada-Mu, Allah. Itulah. Ya Allah, ampunlah dosa-dosaku. Terus ku bedu'o. Tiep uku, ya Tuhan, lok semapei ya kau nak tak kena. Kareno jano Tuhan yo. Aku aro payo uku sapei, ada cita-citaku da, du'o ngen Tuhan. Hamba Allah. Ya Allah, selain dari Allah yang memuji aku. Berkat Allah itu, berilah rezekiku dengan hamba-hamba. Aku minta kepada Allah supaya aku yang dapat senang di dunia dan akhirat. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Tun mino-mino kan. Cuma cete namo ade ya, tun mino. Tapi uku temimo bae. Terimo kasih ngen Tuhan. Alhamdulillah. Tiap tun mino kan. Kapua. Bodong ba. Kidek ba. Tapi aku terima kasih ya. Alhamdulillah. Uku tun mino be, uku terima kasih ngen Tuhan. Uku temimo bae penghinaan. Tuhan, magea uku. Uku semreak magea Tuhan.